Ka hāhine mai koe, he hāpī tātou i te me'e 'āpī. ¿'Ite 'ā koe he aha te mana? 'Ina koe kai 'ite, ka haka roŋo riva-riva mai. Ko ia te tātou 'a'amu o 'aŋarinā o te hora nei. E tahi koro, ararua ko tō'ona makupuna hokorua e ha'ere 'ā 'i ruŋa i te 'one era o Haŋa Morio. 'E te makupuna, me'e hika e hore 'i ruŋa i te 'one, 'e i a koro, koro 'ite nō, e toŋi-toŋi oho te ritu'a. E iri he oho ē, he tu'u ki ruŋa era, ki mu'a o te ahu era o ruŋa era, he noho 'i raro o te kohu o te mōai. He kī e te makupuna vahine: ¿'O te aha te nui-nui o te mōai nei, e koro ē? E tupuna, ¿mo aha i tarai ai, i aŋa ai e te matamu'a? E maku, i tarai ai e te matamu'a tuai era mo u'i, mo hāpa'o i a tātou, mo hāpa'o i te kāiŋa, a roto i te ara o te mana. He kī haka 'ou e te makupuna vahine era: ¿He aha ia te vānaŋa ena ā'au, he mana tō'ona 'īŋoa? A tātou ta'ato'a e ai rō 'ā te tātou mana. 'E he u'i haka 'ou e te makurita, he kī: E tupuna, a au, a tātou tahi. Kī mai te koro: Ta'ato'a tātou e ai rō 'ā te tātou mana. Mo tātou, mo te kō'ura tere henua ora, e kī i te kī mo topa o te vānaŋa era, he ora te mana. Kī mai e te makupuna tane: E koro tupuna, ¿pē hē ia te me'e ena? ¿Pē hē au ana 'ite pē nei ē te vānaŋa hai re'o e ai rō 'ā tō'ona mana? 'E he kī e te koro tupuna: Te vānaŋa, te re'o i te huru, he poreko te mana. Pa he tohu, 'e he oho koe a roto i te ara o te ora. Pa he taro-taro, he oho koe a roto i te ara era, he hati tu'u keo. 'I te ta'u matamu'a era, te mana o te ŋā nu'u tupuna era 'ata pūai ki 'aŋarinā. Te 'ariki Hotu Matu'a, i a ia te mana ta'ato'a. I tohu era, e topa. I taro-taro era, e tano. E koro tupuna, ¿pē hē ia ana 'ite, ana 'ite mai, te mōai e ai rō 'ā te mana? E te ŋā makupuna, te mōai, 'ina he mana o te mōai. Ma'u mai era i haka eke era ki ruŋa i te ahu, he haka tu'u, he kakaro i te mata. 'I rā hora te mōai he ora. I ora era, ko ora mai 'ā te mana. 'Āriŋa ora i kī era 'i rā hora. Pē ira i kī era pē nei ē: 'Āriŋa ora, 'auario mai i a tātou a roto i te ara o te mana. Te makupuna he kī: 'I te hora nei mau i aŋi-aŋi ai he aha te me'e he mōai, 'e he aha te me'e he 'āriŋa ora, 'e 'i hē te ora haŋa o te mana. Te mana 'i roto i a tātou, o te makupuna ē. Mo tātou e tohu, i a koe te mana, manu tu'u mana. 'I 'aŋarinā, tō'oku mana he hāpī, mo 'ite, mo ma'u o koro i te ara o te mana. 'Apō he piri tātou.